ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᑕᑯᕕᓯᐅᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᖃᓄᐃᓐᓂᖓ? ᐃᒃᑮᓇᕈᓐᓇᖅᑐᐹᓗᒃ. ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᖃᓄᐃᓐᓂᖓ? ᖃᓐᓂᖅᑐᖅ. ᖃᓐᓂᖅᑐᖅ. ᐅᑭᐅᒥ ᖃᓐᓂᓲᖅ. ᖃᓐᓂᖅᑎᓪᓗᒍ ᖃᓄᐃᑦᑐᓂᒃ ᐊᓐᓄᕌᖅᓯᒪᓗᓂ ᐱᐅᓂᖅᓴᐅᕙ? ᐄ, ᐊᑎᒋᓯᒪᓗᓂ ᐱᐅᓂᖅᓴᖅ. ᐄ, ᐊᑎᒋᓯᒪᓗᓂ ᐱᐅᓂᖅᓴᖅ. ᓱᒻᒪᓗ? ᐃᒃᑮᓇᖅᑐᖅ ᓯᓚᒥ ᐅᑭᐅᖑᑎᓪᓗᒍ. ᖃᓄᒐᓚᒃ ᓱᓕᕆᓲᖑᕕᑦ ᐅᑭᐅᖑᑎᓪᓗᒍ? ᓯᑐᕋᕈᓐᓇᖅᑐᒍᑦ, ᕼᐋᑭᙳᐊᕈᓐᓇᖅᑐᒍᑦ, ᐊᐳᑎᒥᒃ ᐃᓄᙳᐊᓕᐅᕈᓐᓇᖅᑐᒍᑦ, ᐃᓪᓗᕕᒐᓕᐅᙳᐊᕈᓐᓇᖅᑐᒍᓪᓘᓐᓃᑦ. ᓇᓪᓕᐊᒃ ᖁᕕᐊᒋᕕᒋᑦ ᐅᑭᐅᖑᑎᓪᓗᒍ? ᑕ, ᐊᓯᔾᔨᕇᖅᑐᐊᓘᓕᕇᕆᕙ? ᖃᓄᐃᓕᖓᓕᖅᑲᓕ ᓯᓚᐅᑉ ᐱᐅᓂᖓ ᒫᓐᓇ? ᐅᖃᐅᑎᒍᓐᓇᖅᑭᙵ? ᐊᐅᑉᐸᓪᓕᐊᔫᔮᖅᑐᖅ ᐊᐳᑦ. ᖃᐅᒪᓪᓗᓂ. ᖃᐅᒪᔪᖅ. ᓇᓪᓕᐊᖑᕙ ᓯᓚᐅᑉ ᖃᓄᐃᓐᓂᖓ? ᐅᐱᕐᖔᖅ. ᐅᐱᕐᖔᖅ. ᐅᑭᐅᖑᙱᑦᑐᖅ, ᐊᐅᔭᐅᙱᑦᑐᖅ. ᐅᐱᕐᖔᖅ. ᖃᓄᐃᑦᑐᓕ ᖁᕕᐊᒋᕕᒋᑦ ᐱᓕᕆᓗᒋᑦ ᐅᐱᕐᖔᖑᑎᓪᓗᒍ? ᐃᖃᓪᓕᐊᕈᓐᓇᖅᑐᒍᑦ. ᓇᓪᓕᐊᒃ ᖁᕕᐊᒋᓂᖅᐹᕆᕕᒋᑦ ᐅᐱᕐᖔᖑᑎᓪᓗᒍ? ᑕ, ᐊᓯᔾᔨᑲᓪᓚᑦᑐᖅ ᓯᓚ. ᓯᕿᓐᓂᖅᑐᕆᐊᓪᓚᒃ ᐅᖅᑰᓇᖅᓯᔫᒥᓪᓗᓂ. ᐅᖅᑰᓗᐊᓕᖅᑐᖓᓕ. ᐅᖃᐅᑎᒍᓐᓇᖅᑭᙵ? ᐅᖃᐅᑎᒍᓐᓇᖅᑭᙵ ᓯᓚᐅᑉ ᖃᓄᐃᓐᓂᖓᓂ? ᐅᖃᐅᑎᒍᓐᓇᖅᑭᙵᓕ ᓯᓚᐅᑉ ᐱᐅᓂᖓᓂ ᒫᓐᓇ? ᐊᐅᔭᖅ. ᐊᐅᔭᖅ. ᐊᐅᔭᐅᑎᓪᓗᒍ ᓱᓕᕆᓲᖑᕕᓯᓕ? ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᓱᔭᑦᓴᓕᒃ ᐊᐅᔭᒃᑯᑦ. ᐊᓃᙳᐊᕐᓗᓂ, ᐅᒥᐊᖅᑐᕆᐊᕐᓗᓂ, ᓄᓂᕙᓪᓗᓂ, ᐊᐅᓪᓛᕐᓗᓂ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ, ᐱᔭᑦᓴᐃᑦ ᐊᒥᓱᐊᓗᐃᑦ ᐊᐅᔭᒃᑯᑦ. ᑕ, ᐊᓯᔾᔨᑲᓪᓚᑦᑐᖅ ᓯᓚ. ᐅᖃᐅᑎᙵ, ᐅᖃᐅᑎᙵ ᓯᓚᐅᑉ ᐱᐅᓂᖓᓂ ᒫᓐᓇ. ᑯᑐᖅᑐᐊᓘᔮᖅᑐᖅ. ᓯᓚᓗᑦᑐᖅ. ᓯᓚᓗᒃ. ᓯᓚᓗᑦᑐᖅ ᓯᓚᒥ ᒫᓐᓇ. ᓄᕗᔭ ᐅᖁᒪᐃᓗᐊᓕᕋᐃᒻᒪᑦ ᓯᓚᓪᓕᓲᖅ. ᐃᒃᑮ! ᐃᒃᑮ, Janet! ᐃᓛ, ᓯᓚ ᐃᒃᑮᓇᖅᓯᕙᓪᓕᐊᓗᖓ ᐃᓯᕆᐊᖅᑐᖔᓕᕐᓗᒃ ᐅᓗᐊᒃᑲ ᖁᐊᓚᐅᙱᓐᓂᖏᓐᓂ. Hey, Janet! ᐊᐱᕆᖅᑳᕈᒪᒐᒃᑭᑦ ᑭᓯᐊᓂ. ᐃᒃᑮᓇᓗᐊᒧᑦ ᖃᓐᓂᕈᓐᓃᓕᓲᖑᕙᓪᓕ ᓯᓚᒥ? ᑭᓇᒥᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ ᑐᓴᖅᓯᒪᕙᓪᓚᐃᒐᒪ. ᑯᑯ, ᑖᓐᓇ ᓱᓕᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖅᑐᖃᓲᖑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᒃᑮᓇᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᖃᓐᓂᓲᖑᒻᒥᔪᖅ. ᖃᓄᐊᓗᒃ ᖃᐅᔨᒪᓂᖅᐹᖑᒐᕕᑦ, Janet? ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᓪᓗᖓᓕ ᓈᓚᑦᑎᐊᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ, ᓈᓚᑦᑎᐊᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕋᒪ, ᑯᑯ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᓗᓂ. Janet ᖃᐅᔨᒪᓂᖅᐹᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ. ᐃᕝᕕᑦ ᕿᒻᒥᓕᒫᓂ ᖃᐅᔨᒪᓂᖅᐹᖅ. ᐄ, ᐳᐃᒍᑦᑕᐃᓕᒋᓇᐃ. Hey, Janet, ᐊᓯᓕ ᐊᐱᖅᑯᑎᑦᓴᖃᕇᓕᕐᒥᒐᒪ ᐅᑯᐊ ᖃᓐᓂᕋᓛᕈᓗᐃᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ. ᐃᓘᓐᓇᑎᒃ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᑎᐅᕚ ᖃᓐᓂᖅ? ᐄ, ᐅᑯᐊ ᖃᓐᓂᓕᒫᕌᓗᐃᑦ ᑕᑯᔭᑎᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᑏᓐᓇᓕᒫᑦ, ᑕᐃᒪ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐊᔾᔨᒌᙱᓐᓇᑦᑕ. Wow. ᑯᑯ, ᕿᐅᓕᕋᒪᓕ, ᐃᓯᖔᓕᕐᓗᒃ ᐸᐃᑉᐹᒥᒃ ᖃᓐᓂᙳᐊᓕᐅᕐᓂᐊᕋᓐᓄᒃ. ᐊᑏ. Ruff, ruff, ruff. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᕋᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.